9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Syalom saudaraku, salam sehat buat saudara-saudari sekalian di mana pun saudara berada. Jumpa lagi dengan kami tim IT dalam kabar seputar YPMD edisi bulan April 2022. Kabar kali ini dikemaskan dalam bentuk video kegiatan cek konsultan luar. Mengawali kabar YPMD kali ini ada ucapan syukur kepada Tuhan. Oleh karena kasih dan anugerah-Nya, tim Selaru dapat menyelesaikan proses pemeriksaan konsultan di Kitab Wahyu yang dilakukan di Saumlaki, tepatnya di kantor YPMD. Dua orang awam yang menolong tim dalam proses pemeriksaan ini adalah Ibu Karli dan Ibu Pau. Berikut ini adalah kesaksian dari Ibu Karli dan Ibu Pau setelah membaca Kitab Wahyu yang pertama kali di dalam bahasa ibu mereka, yakni bahasa Selaru. Lebih diberkati tu, beta lebih tau ayat Wahyu ni lebih dalam. Kalo katong baca Alkitab hanya sekedar baca, karna bahasa Indonesia yang tinggi, seng, akan kurang mengerti. Kalo dalam bahasa Selaru, lebih masuk ke dalam, jadi lebih tau isi Wahyu dari pasal 1 sampai 9. Kalo untuk beta ingat secara menyeluruh tentang apa yang Tuhan kasi tunju untuk Yohanes, apa yang dia lihat di surga, tentang makhluk-makhluk, empat makhluk besar, kerajaan Allah, kursi kerajaan, dan 24 kursi kerajaan, tentang pesan-pesan untuk orang percaya, yang orang percaya dicap dan yang tidak percaya tidak dicap, tidak diberi tanda, dan musibah yang datang untuk orang yang tidak percaya. Dan itu membuat beta bahwa ke depannya beta harus lebih mendekatkan diri lagi par Tuhan, supaya beta menjadi salah satu orang yang dicap. Beta berharap semua orang Selaru lebih lagi membaca Alkitab karna adanya bahasa daerah, bahasa ibu, bahasa sendiri. Karna kebanyakan di kampung itu orang lebih rutin menggunakan bahasa daerah. Jadi, dengan bahasa daerah katong lebih mendalami isi Alkitab, apalagi tentang Wahyu. Dalam proses ini yang merasa diberkati itu setiap ayat yang waktu beta baca, lalu konsultan suruh cerita ulang. Waktu cerita ulang itu seakan-akan Roh Kudus itu ada turun par beta. Jadi saat bercerita itu, memang ceritanya seng terlalu memuaskan atau seng mendetail semua, tapi beta merasa beta bisa mencurahkan beta pung isi hati ini lewat kitab atau penjelasan yang beta baca itu. Ayat-ayat yang menyentuh beta pung. Ada satu ayat di pasal 8, seng tau ayat berapa, tapi dia di terakhir skali ada seekor burung elang besar yang dia terbang di atas langit ini, dia berteriak di seluruh bumi ini bahwa sengsara besar akan tindis kamong, sengsara besar akan tindis kamong, sengsara besar akan tindis kamong. Dia bilang, dia ucap akang tiga kali. Lalu ada trompet, karna tiga malaikat itu belum tiup trompet, dan saatnya malaikat itu, ketiga malaikat terakhir yang nanti dia tiup trompet ini, berarti sengsara besar itu akan melanda bumi ini. Dan memang itu menjadi teguran, itu menjadi nasihat atau acuan par beta untuk beta lebih melihat ke depan ini, hidup ini, lebih mendekatkan diri kepada Tuhan supaya mungkin beta tidak ada bersama-sama dengan kesengsaraan itu, mungkin akang seng kena beta saat akang datang. Kitab Wahyu ini dia banyak menasihati skali. Jadi harapan beta untuk orang Selaru itu, ketika dong membaca kitab ini, memang kalo katong baca dalam bahasa Indonesia, katong seng memahami. Tapi kalo dalam bahasa Selaru itu banyak skali pemahaman yang betul-betul katong merasakan dalam diri ini, dan harapan untuk orang Selaru itu supaya ketika dong membaca ini, dong bisa mengubah dong pung hidup itu untuk mengikuti apa yang akang ada dalam kitab ini. Dan memang terjadi, sewaktu dalam bahasa daerah ini untuk pelayanan-pelayanan di wadah di mana setiap orang yang memimpin ibadah di mimbar saja, ketika ada ayat yang menyentuh dong pung hati, walaupun selama ini dong itu seng pernah banyak skali memahami ini, karna memang orang awam, orang kampung itu dong sering karna bahasa ini lebih melekat ke dong. Lalu dong dari bahasa ini saja dong baca, ketika baca bahasa daerah mungkin menggugah dong pung hati. Setiap dong buat kesaksian atau ada PA diskusi itu tetap akang menyentuh deng dong pung hati itu, dong sering menangis. Dong merasa ayat-ayat itu bisa menggali dong atau mengubah dong pung hidup kepada hidup yang lebih baik lagi.